จากนั้นก็รออันอย่างสองสามวันเนาะ เซาะหาข้อมูล เซาะหาอันนั้นอันนี้มาอู้มาจ๋าเนาะ กับศรัทธาญาติโยม มาเป๋นกำลังจิตกำลังใจ๋กั๋นเนาะ พ่องเปิ้นก็นอนบ่หลับ ตื่นมาจับก็ดี ก็ฟังกั๋นไป วันนี้ตุ๊ลุงจะได้น้อมนำเอาพระธรรมเตสนาเนาะ ต๋ามตี้คุณแม่บัวคลี่นะ ณ วัดโคกเปีย เปิ้นว่า อันเอาธรรมวิสุทธิญาณมาเตสน์พ่องลอตุ๊ลุงอี้นะ หามาได้ละ ก็เสนอสนองเจตนารมณ์ ซึ่งเป๋นก๋านจุดประกายเนาะ เตื้อตุ๊ลุงก็หาธรรมอันใดมา แม่บัวคลี่เปิ้นบอกว่าธรรมวิสุทธิญาณนี่เปิ้นเกยฟัง เปิ้นจะหามไปตางก๋านกิ๋นก๋านตาน มันเป๋นอันก๋านตาน ไปหาอุทิศหาญาติกาวงศาเอียงกะ ก็เดี๋ยวก็ลองฟังเนาะ ใจ๋ความเป๋นจาใด อารัมภ บทหนักก็บ่ได้ เดี๋ยวเฮาสวดมนต์ให้กั๋นเน้อศรัทธาเนาะ ตุ๊ลุงมาขี้อู้ติดพันนะ อ้าว ต่อไปนี้ก็จะได้ไหว้พระ แล้วก็สวดมนต์กั๋นเน้อ แม่หลวงไปลุกมาเต๊อะ มันหนาว มันเจ้าอยู่ นอนอยู่ตี้นอนหั้นเกิน ตุ๊ลุงจะได้ปินน้ำปินโหนะ นำไหว้พระแล้วก็สวดมนต์กั๋นเน้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุ ขะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัทธา เทวะ มนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปันนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตะโพ วิญญูหิติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุ จุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะติตัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญะเขตตัง โลกัสสาติ จะยันโต โพธิยามูเล สักกะยานัง นันทิวัตตะโน เอวังตวัง วิชชะโย โหหิ จะยะสุ จะยะมังคะเล อปราจิตปัลลังเก สีเส ปะทะวิโปคคะเล อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อาคัปปะโต ปะโมทาติ สุนักขะตัง สุมังคะลัง สุปะปะตัง สุหุติตัง สุขันโน สุมุหุต โต จะ สุยิตถัง บรหมจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะนิทธิเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละพันตัตเถ ปะทักขิเณ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทานะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ้นโฮปิ้นเก๊านำไหว้พระสวดมนต์ไป จะข้ามไปปิ้นบางตอนจ้า ตุ๊ลุงก็สวดไป ใจ๋ก็กึ๊ดไป คันมันข้ามไปก็สุมาเน่อแม่หลวงเนาะ ซ้ำเติมมันก็กึ๊ดไปตังนอกตังปาง มันใจ๋มันจดจ่อบางเทื่ออันน่ะนะ คันเฮาสวดมนต์ เฮาปิ้นผู้นำสวดซ้ำหายเนาะ ศรัทธาเน่อ คันเฮาสวดมนต์นี่นะ จบนั้นจะต้องต่อบทนั้น จบบทนั้นจะต้องต่อบทนั้น นี่นะ มันต้องกึ๊ด เอาใจ๋จดจ่อในธรรม ในการสวดมนต์นะ คันไปกึ๊ดไปตังนอกแวบเดียวเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้ปูด มันปูด คันเฮาปิ้นผู้ตามนี่นะ เอาหน้าว่าเฮาก็สอนโตอันนี้นะ มันปิ้นอย่างอั้น ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมตังหลายก็ฟังกั๋นไป วันนี้มาปะกั๋นปิ้นวันเสาร์ วันเสาร์ตี้ 24 แล้วเน่อ ศรัทธาญาติโยม วันนี้ อบต. สัญจร ธรรมสัญจรมีหลายตี้ ตึงละปูนเจียงใหม่ ก็เดี๋ยวก็จะได้ประกาศข่าวสารงานบุญเนาะ ตุ๊ลุงก็ขอปิ้นกระบอกเสียงกระตุ้นในการทำบุญ ทำบุญอายุวัฒนมงคลครูบาอาจารย์ก้าเนี่ย ธรรมสัญจรก้าไอ้นี่ อันเพราะว่าคืนก็ฮ้อนนี่กว้างไกล ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาอู้อยู่ตี้นี่ ตุ๊ลุงอู้อยู่ตี้วัดพระธาตุดอยน้อย ได้ยินไปเมืองเป้า เมืองฝาง เจียงแสน เจียงฮายเอี้ยนะ อำเภอแต่ละอำเภอเปิ้นฮับฟัง เปิ้นฟังกั๋นแต่เจ้าก็ปี้น้องศรัทธาบ้านขว้าง เปิ้นโทรมาขอปิ้นสายแหลกแค่ก้ามโลเอ้ยเหรอ โอ้ ยายกิ่งเขา แม่กิ่ง แม่กี่ แม่โดน แม่นาง แม่คำเขานี่ เปิ้นฟังกั๋นน่ะ เปิ้นฟังกั๋นก็หลายต้านหลายคนเนาะ ฟังกั๋นไป ศรัทธาญาติโยม นำธรรมคำสอนขององค์พระบวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีหลักสัจธรรมพระพุทธเจ้าก็ฮ้อน 84,000 พระธรรมขันธ์น่ะ ศรัทธาเนาะ ก่อยฟังซ้ำเตอตุ๊ อีเม ไปนี่มันได้หยังสักกำ ไปนั่งไหว้เตอเปิ้นเนี่ย ถ้าหน่อยถ้าได้บุญหน่อยจ้า อีเมมันได้หำได้เอน อิติปิโสก็มันได้ไปปิ้นอย่างใจ๋ฮ้อนน้อมเนาะ ใจ๋ฮ้อนน้อม ไปฟังซ้ำเตอก็อันไปฟังพระน้อยเทศน์ธรรมเนี่ย ก็มันแจ้ว่ามันโมนนะตุ๊เนี่ย แต่อีเมก็มันเข้าใจ๋เนี่ย มันฟังโมน ฟังเอาโมนก็มีหรอก ทำเตอก็ไปเมาเสียง เสียงตุ๊เจ้านี่โมน เสียงเณรนั้นโมนนะ ทำเตอก็ไปสวดมนต์ก็มันได้แต่ไปนั่งไหว้เตอเปิ้น นะโมแปลว่านอบน้อมนะ น้อมจิตน้อมใจ๋เข้าไปต๋ามบทสวดต่างๆ ก็ได้บุญนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอปิ้นบุญผละอานิสงส์อันยิ่งใหญ่กับหมู่เฮาตังหลาย คืนตังหลายนะ บ่ว่าจะปิ้นคืนตางวันตกวันออกตี้เปิ้นได้ฮับสัญญาณกั๋นนะ แม่ข่ายใหญ่เฮาก็คือสถานีวิทยุท้องถิ่นคลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่ FM 96 เมกะเฮิรตซ์ โดยมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเตปเนอ เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูปลัดสุรเดช สิริสุวรรณโณ ซึ่งก็ครูบาวัดยางกวางเนอ เปิ้นเป๋นผู้อำนวยก๋าน 17 เนอ กันยาเปิ้นจะกิ๋นสลากหากไม้ กิ๋นสลากหลวงกั๋น ก็ปาเอาตุ๊นโจ๊ก ตุ๊นน้อย ตุ๊นใหญ่ อิหมีนานี่ ปาเอาหลักเปิ้นว่าเป๋นกั๋นใหญ่โด เต๋ติตานัง สลากเข้าซองนี่ก็ปอฮ้ายปอดีเนาะ กันเฮาไปกิ๋นสลากกั๋นว่า อันนี้อิหมีนาลูนี่ ปอตัวมันหมั่นใจ๋นอกๆ แล้วโด กันเต๋ม 100 บาท กันเต๋ติตานังก็ซาวเอี้ยนะ มันเป๋นอย่างนั้นเนาะ ขอบคุณตุ๊ปีอรุณด้วยเนอ หลวงพี่อรุณตุ๊ปีอู๋เนาะ เจ้าหน้าที่เชิมสัญญาณจากดอยสุเตป คลื่นแถมคลื่นหนึ่งก็ โอ้ อันนี้ก็คลื่นคณะสงฆ์อำเภอฝางเนอ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสุจิตตานุรักษ์ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอฝาง วัดพระพุทธบาทอุดมเนาะ น้ำบ่อซาวา น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งก็ตุ๊ปีเลินเนอ แต่คืนแล้วก็ฟังเปิ้นอู้เปิ้นจาก็ม่วน ตุ๊ปีเลินนี่เปิ้นอู้เสียงชัดเจน เสียงดัง เสียงป้อยดีนะ เปิ้นว่านะ มาอู้เถิงเฒ่าตังหลายเนี่ย เฒ่าแฮอัน เฒ่าปาลาหมาเห่า เฒ่าคุบเข่ากลางจาน พวกคุณเฒ่าลักษณะเนาะ สถานีแถมคลื่นนี่ก็วิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์เนอะ วัดฝายหิน อันนี้นี่ก็โธ่ เปิ้นกว้างไกลเนอะ กว้างยาวไปไกล ใค่ฟังก็ไล่มากั๋น อันหนึ่งมีปัญหา ว่านี่มีปัญหาเนอะ มีปัญหาเถิงหั้งเฮาหั้งเปิ้นน่ะ อินเทอร์เน็ตมันเนาะ มันฝนตกฟ้าฮ้องนั่นน่ะ วันนี้คงจะได้กระจาย ขยายเสียงได้ยินชัดเจนเนาะ แต่ว่าปิ้นกระท่อนกระแท่นไปหน่อยนะ ขอกราบสุมาตางหลวงปอบุญปัน เปิ้นโทรมา ยังบ่ได้ยินน่ะโต ก็อัน มันเกี่ยวกับเนี่ยนะ กับอินเทอร์เน็ตเนาะ วัดฝายหิน จังหวัดเจียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ พระครูสมุวิศวัตรนะ วรกิจโจ นะ ตุ๊ปีเปิ้นก็เจิมสัญญาณไปละ แล้วก็คลื่นวิทยุคลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์ วัดป่าแดง มหาวิหารเนอ แถมคลื่นนี่ก็คลื่นใหม่นะ คลื่นเดี๋ยวนี้เปิ้นก็หับสัญญาณเป๋นคลื่นแรกนะ หับสัญญาณเป๋นคลื่นแรกก็ขออนุโมทนากับคลื่นใหม่เฮาเนาะ นะ คลื่นใหม่นั่นก็คือคลื่นอัน เปิ้นอันลิงก์สัญญาณน่ะ ตั้งแต่วันตี้ 23 ว่ามาละนะ เปิ้นเจิมสัญญาณ 2 ทุ่มเถิง 4 ทุ่ม ก็คือ 8 โมงเถิง 10 โมงคืนน่ะนะ คืนแล้วเปิ้นก็ฟังตุ๊ปีเลินเขาหลวงพ่อตวย ซึ่งทางคลื่นสีขาวเปิ้นลิงก์สัญญาณธรรมะออกเพิ่มแถมคลื่นหนึ่ง ครอบคลุมเนอะ ครอบคลุมไป ในพื้นที่อำเภอสันทราย ครอบคลุมไปอำเภอสันทราย ดอยสะเก็ด สันกำแพง อำเภอเมือง อำเภอสารภี โพธิ์พระแม่แตงแม่ริมปู้นน่ะโด นะ รินคำเรดิโอ คลื่น 99.25 ตำบลหนองแหย่ง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่เนอะ ขอบคุณเนอะ ทางเจ้าหน้าที่เฮาเนาะ ซึ่งตั้งอยู่บ้านเลขที่นะ 191/1 หมู่ 3 ตำบลหนอง ไม่ใช่หนองแก้วนะ ตำบลหนองแหย่ง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ คลื่น 99.25 สถานีวิทยุรินคำเรดิโอเนอะ ขออนุโมทนากับเจ้าของ สถานีตวยเนาะ โอ้ ก็ได้ฟังกั๋นมากหน้าหลายต๋าหลาย เอาฟังคลื่นหนึ่งสัตว์ก็ไปหาคลื่น อันคลื่นหนึ่งเองกะนะ ไปหาคลื่นหนึ่งสัตว์ก็ไปหาคลื่นหนึ่ง ฉะนั้นก็ขออนุโมทนามา ณ โอกาสตี้นี้ตวยเนอะ ตี้ศรัทธา บ่ออกศรัทธาก็ฟังกั๋นไป นะ วันนี้ตุ๊ลุงก็จะได้น้อมนำเอาพระธรรมเตสนา มรดกธรรมปื้นเมืองเนอะ ศรัทธา ก็ธรรมก็จะติดปิ้นบ่ล็อกก๊อกแก๊กอยากไปหน่อย ก็ขอสุมาเนอะ เฮาก็จะฟังกั๋นไป ซึ่งก็เรื่องหยังก็ ในถ้า เดี๋ยวกะ คลื่นแถมคลื่นหนึ่งก็ตี้ลืมบ่ได้ก็ 91.0 เฮาเนอ ซึ่งตั้งแม่ข่ายตั้งอยู่หน้าวัดบ้านเวงหนองหล่อง ต้านพระปลัดพลจิระปุญโญ เจ้าวัดวัดบ้านเวงหนองหล่อง แล้วก็ได้รับความดูแลจากอาจารย์สว่าง กันทมูล จากร้านเวียงทองพาณิชย์เนาะ เวลาฟ้าแผะฟ้าฮ้องกะ อินเทอร์เน็ตกับอย่างใดกะเนี่ย เปิ้นก็เข้าไป สำรวจความเรียบร้อย ต้องเจริญปอนขอบคุณครับ อาจารย์สว่าง กันทมูลตวยเนาะ ซึ่งก็ร้านของเปิ้นก็อยู่ฮิมกาดติดกาดงัวน่ะนะ ไผข้าใดรถยนต์รถเครื่อง ข้าใดเครื่องใจ๊ไฟฟ้า ตู้เย็น ทีวี เปิ้นเลอะนะ ก็ไปได้ แล้วก็ขออันขอบคุณทางเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นเป๋นผู้อำนวยการเนาะ เปิ้นก็ได้เชื่อมสัญญาณไปหลายตี้ อันนี้มีความสัมพันธ์อันไมตรีหลายตี้เนอะ เปิ้นเปรียบเหมือนนี่นะ สะดานะ อันนี้ก็เอากำเปิ้นนำมาอู้เนาะ เปิ้นว่า กลางเฮาเนี่ย 91 เนี่ย ก็สมมุติว่าเฮาขวางนี่นะ เอาดิน กี่แอ่นแง่น ฮู้จักแอ่นแง่นนะแม่หลวง แอ่นแง่นขวางอะนะ แอ่นแง่นขวางตึกตี้หั้นปุ๊บนี่นะ มันก็ดังตึงหั้น ถ้ามันถึงตี้หั้นแล้ว บ่อคูณตี้มันถึงหั้นเนาะ มันขวางตึงหั้น คูณนั้นกำขวางไปนำนะ ซ้ำกว้างไปนำ ยาวลึกไปนำเนี่ย มันกว้างขวางไปติ๊กๆ น่ะ ได้ยินแผวเจียงแสนเจียงฮาย แผวเมืองเป้าเมืองฝางเนี่ย พอหมายความว่าเปิ้นฮับลิงก์สัญญาณเฮาเนาะ ได้ฟังกันทั่วถึงกัน ศรัทธาญาติโยมว่านี่ พี่น้องตังดอยสะเก็ด สันทรายกันเนาะ โยมอาจารย์เปิ้นเป๋นแม่ญิงนะ เปิ้นเป๋นคนไทย จากจังหวัดชัยนาทว่าดู แต่ปอเปิ้น แม่เปิ้นเป๋นคนยองคือกันเนาะ เปิ้นก็ศึกษาภาษาเหมือนกันนะ เปิ้นก็ว่าฟัง ตุลุงเนี่ย ซ้ำเตอก็อัน มันเข้าใจ๋พอง เข้าใจ๋พองนี่นะ ขอขอบคุณเนอะ ถ้าว่ามันเข้าใจ๋กำยองก็ถามอีแม่ อีแม่เปิ้นเป๋นคนยอง เอาละบ่อ ศรัทธาญาติโยม ถ้ามันยาวตุลุงจะติดตามกันเนอะ วิสุทธิยา การกินการตาน เป๋นการตานของตระกูลสามเศรษฐีเนอะ กินตาน ตานไปแต่ละวันหนึ่งเสียงหลายหมื่นหลายโกด แล้วก็ทำบุญไป แล้วก็ขึ้นอันไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่นะ มันจะเป๋นจะใด ลองฟังผ่อ เจ้าภาพในวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากแม่บัวคลี่ ส่งกำลังใจ๋เปื้อแม่บัวคลี่ด้วยเนอะ ขอให้อยู่ดีมีสุข สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนอะแม่เนอะ จากหน้าวัดโคกเปีย แล้วก็มีทั้งสองซองนี่ก็อนุโมทนาเนาะ เปิ้นเป๋นเจ้าภาพว่านี่ นางสองเมืองโทปก บ้านตาไม้ ตำบลน้ำดิบ อำเภอผาซาง เปิ้นขึ้นมาทำบุญวันศีล บุญดอยพระธาตุดอยน้อย ก็เปิ้นทำบุญอุทิศไปหานายสายทองโทปกนะ ที่ล่วงลับดับขันธ์ไป จำนวน 40 บาทเนาะ แม่ครูฟองจันทร์เขียวหน่อเมือง ซึ่งก็เปิ้นพร้อมด้วยครอบครัวอุทิศบุญกุศลไปหาตระกูลเขียวหน่อเมือง แล้วก็ตระกูลแสงผึ้งทุกดวงวิญญาณนะฮะ 50 บาท ยินดีเนอะ แต่แม่ครูบ่ได้ยินแหละ เปิ้นนอนวัด นอนบุญวัดพระธาตุดอยน้อยนี่แหละ ก็บ่เป๋นหยังเนาะ แล้วก็แถมศรัทธาหนึ่งเก่าเดิมเฮาแต๊ๆ มันละมันขวางกันฟังตลอด โอ้ หลายๆ ท่าน แต่ว่าอันนี้ก็มีปอสมศักดิ์ แม่เพ็ญขาวเตี้ย บ้านตาดจ้าง หนองหล่องเนอะ อำเภอเวียงหนองหล่อง ทำบุญอุทิศบุญกุศลไปหาปอน้อยปัน แม่อุ้ยเงินจินาอินะ ปอศรีแม่สอน และญาติ ๆ นายอเนกชัยกวิน ตันไปหาพ่อสอนชัยชัยกวินโตยเนาะ แล้วก็ทุกท่านที่เปิ้นได้ฟังก็หมายความว่าเป๋นเจ้าภาพรวมกันหมดเนอะ อ้าว ฟังธรรมเนอะ อ้าว อาราธนาธรรมไว้หน่อยเนาะ นิพพานัง เย นะ กะลัง ละมัง เยนะ กะสะยัง ปัณฑิโต ตัง โน มะกัง อุตติสสิตุง ธัมมามุตตะมัง ปัจจัง อาราธนัง กะโรมะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สะวัตติยัง วิหะระติ เจตะวะเน อ ะนะถะปิณฑิกัสสะ อะระเม สาธะโว ดูราสะปุริสะตังหลาย อันว่าสูตรอันนี้หากเป๋นนิทานแห่งสูตรตังหลาย มีพรหมจรรย์สูตรเป็นต้น มี ยังมีเศรษฐีสามตระกูลอันเป็นดี โดยเข้าของเงินทองมีหมื่นแสนโกฏทุกคนคนละ ทั่วผู้ถ้วนหนึ่งนั้นมีชื่อว่าวิกาปฏิ ผู้ถ้วนสองนั้นมีชื่อว่าวิลา